Jerzi Samp, Snôżô Redunica. Wëdarzëło sã to w môlu òsoblëwim dlô nôblëższégò òkòlégò Gduńska. Trzë rzéczi sã tam zléwają w jedno łoże. Dzysô plac ten sã nazéwô Krãpiec, za to pierwi béł to Krampitz. Swòją pòzwã wierã zawdzãcziwô òn jednémù rëbôkòwi, jaczégò praòjce, za zezwòlenim gduńsczich ksążãtów, òd zabëtëch czasów rządzëcelów ti zemi, mòglë w tim òkòlim łowic rëbë. Òtrok tëch rëbôków, Krams, pilowôł jednégò dnia òpòrnicë na kôłpie. Panowie na zómkù brëkòwelë piórów òd tëch ptôchów. Rozkôzelë tej swòjim pòddónym, bë nachwôtelë tëch sniegùlców tak wiele, bë pùchù sygło na pôrã pòrządnëch pierzënów, a jesz wiãcy pòdëszków. Jaczis czas pózni béniel kù reszce ùzdrzôł zbliżającé sã do niegò kôłpie. Pierszi płënął pò Mòtławie. Drëdżi sã przëkrócywôł òd stronë rzéczi, co bëła pòzwónô Czôrną Łachą. Slédny za to majestatno sã ùnôszôł na wòdach Reduni. Czej bëłë ju krótkò ùtaconégò w sëcënie Kramsa, nen szëkòwnym zrëchã cësnął na nie z wësoczégò ùbrzegù letką séc, w jaczi wszëtczé trzë wnetk sã zaczãłë rozpaczlëwò plątac. Jaczé równak bëło zdzëwòwanié młodégò rëbôka, czej pòjmóné kôłpie w nym zaczãłë gadac lëdzczim głosã i pòprosëłë gò ò lëtosc, a przërzekłë przë tim bògatną nôdgrodã. Wezce, darujce nóm żëcé, dobri młodi człowiekù, ùczuł. Wezce so wëbierzce jednégò z nas, a nie bãdzece tegò żałowelë, ùscëgiwałë ptôchë. Wëbiér pôdł na nôpiãkniészégò kôłpia, tegò, jaczi przëpłënął òd stronë Reduni. Czedë te dwa òdlecałë na nordã, ten trzecy ptôch niespòdzajno zdżinął pòd wòdą, bë za sztërk wëpłënąc z ni w sztôłce dzéwùsa. Tak snôżégò dzéwczãca Krams jesz nigdë ni miôł widzóné. Òd te czasu sã tu ti dwòje w wiôldżi krëjamnoce pòtikelë. Òn przëbiwôł z niedaleczny Òruni. Òna nie je wiedzec skądka. Òczarzony widzałotą nieznajemnégò dzéwùsa, rëbôk nawetka so nie pòmëslôł, że ta, co jã kòchô, je Redunicą, jedną z tëch wòdnëch pannów, chtërne przódë lat mieszkałë w rzéce Reduni a ji òdnogach. Òbëdwòje bëlë ze sobą baro szczestlëwi. W kùńcu so ùdbelë sã òżenic. Le jeden warënk kôza mù zjiscëc snôżô wòdnô panna. Mùszôł ji przërzec, że nigdë nie wezdrzi na niã w widze miesąca, czej bãdze òna rozeblokłô. Kò wiedzała òna dobrze, że czej òn le dozdrzi niewiôldżé płetwë przë ji biodrach i midzë pôlcama nogów, bãdze niechcónô. Młodi Krams przërzekł dotrzëmac ji zastrzegã, chòc zdôwa mù sã òna dosc dzywnô. Pò zdënkù zamieszkelë na rzmie, krótkò placu, gdze sã pierszi rôz pòtkelë. Òna òb całé dnie ùmila mù żëcé spiéwã, a cerplëwie ùprôwia pòrwóné jadra. Òn sã zdôwôł bëc nôszczestlëwszim ze wszëtczich pòddónëch gduńsczégò ksãca, co zamieszkiwelë Òruńsczi Dólnik. Z czasã równak cekawòsc dosta nad nim górã i jedny nocë, czej wid miesąca zaczął przenikac do jich chëczë, Krams letkòmëslno nie dotrzimôł słowa dónégò swòjémù mùlkòwi. Skòrno le pòjął, że żëje z Redunicą, srodze sã zmienił. Òna, czej òbôczëła to, nazôd sã òbrócëła w biôłégò kôłpia i pòderwa do lecbë. Zatoczëła wiôldżé kòło pònad stôrim zlewiszczã trzech rzék i òdleca na nordã, bë ju nigdë nie przëlecec nazôd. Rëbôk wnet zaczął gòrzkò żałowac swòjégò ùczinkù. Darmò równak tesknił za ùtraconą białą. Wiadło chùtkò sã rozeszło westrzód gduńczónów. Wiele z nich przëpłiwało na swòjich czôłnach, bë pòceszëc nieszczãsnika. Nen, rozżôlony, nie zaznôł ju w żëcym miłotë. Pòd kùńc swòjich dniów prowadzył sómné żëcé, a czedë ùmarł, môl ten zaczãlë nazëwac Kramsã. Téż i dzysô kôłpie, co wanożą jesenią z nordë na pôłnié, zatrzimiwają sã czasã na Krãpcu, tam, gdze wòdë trzech rzéków zléwają sã w jedno łoże. Czë równak są westrzód nich zamienioné w ptôchë Redunice? Bóg zapłac.